Süla ina Alhou tsa pini agiu ye, Alhou tsa lo puloqhalo. Alhou tsa lo puloqhalo. Timkini akükümsü kila pavena paye ikhavechini. Akimi ani pudolo akükümsü khamlavena paye ikhavechini. Kristo kukuhou lo ghi kuhou no Kristo wo pa kukuhou kuma dolo akükümsü kila pavenge no ikhavechini. Tono kipulum koye nyung ye Alhou tsa lo puloqhalo masai. Alhou tsa pulu ena Alhou tsa no ku pe angina tipolo agree shima tsai. Believe the word and agree with the word. Alhou tsa no hiya tsubui ye ne ebe agana paye onye thina me tsukoi to itula agana mu Alhou tsa no tsubui ebe age ke no ye tipolo alo ye shikui thilve masai. Amen. Hebo tsakhi kümsü ne. Hei, kumoge wa, ine thula yu he me tsukha ngino ku. Iki ma lo tsara tsubu ye bane. Lai. Amshi kheula ki, amshi tsureo bane. Amshi tsureo kena ye, atian kono, chasma la ki, alu la ki bas kena, ye ba di chasma di ba khapusa, a tsureo bu, pe ba, amshi tsikela, amshi no tsutsamo bane tue. Tsutsumo mtheveghi ani tikho khavepu tikela ya. Pa ya tsü mtheveghi wa khapu wa keno. Ani tikho no green ghi ola. Pa mna tima ani tikho khape sa amshi pe ba kena. Kela amshi le di puveghi di pa atsü mkhi kha shi di chuya ba nche. New glass. New glass la na jona ba ye. Akiti tunai. Kem kono nyung no Alhou perspective, Alhou nyetsla na nyung no ko time sho ringe na akhapu tunai. Amen. Ige nyung kutomo na ado aki chulo Bible no ku pya inge na Bible sa se kitsala be yu kutomo shibe jene. Ado aki chulo no nyung ye ithukulu nyune thula kyu e hi ke ku. Hi pulangi ku, e metsugo ke ku, e tsupui ke ku, imem tsanana, seeing is belief. Nyungwa ithulu ke pulchen shi, ithukulu pulchen shi nyungwa la. Tono, John atsa kivi ake to mku ajo mku punglo Thomas no kishpede, nyo vekilo vanche. Ina inye tina, pine ithulu ma ke ku tolo, iu ka bes ajo kulo chol ma ke ku tolo. Aulel ki mo ke, ina Ajibolo iu gabe su choshi mo ke kutolo, ye kile mo pulunjo. Igala ya, aki New Corinthian aki to pungu ajo tsinla Apostle Paul ne pe kyu ye, nyung ye we walk by faith and not by sight. Nyung ye akipul de chono chechenge tono, nyung ye itukul hengu no kumwe. Nyung kuno mo, Jisu ju tulumpe. Nyung khuno mu kunga yu kute gine thulumpe. Aksa magina ado kamile gro kibsa le gelo kitsa le gelo shipchene. E khune khujuba. Lai, atsa nya kalam thagino kwa, biza nya kalam thagino ku. Kuno khujuba gino ishipchene. Anye thine thulmo ke takle ye, ye pulun chemo, e bigi, e bagi ko ye, takupul kage. Nyu kükümsü sasu kumtwa chekeu ye, ado kutomo lono nyi sasu kumtwa chene. Bible le bigyu no, nong ye achipi kalvai, you are righteous. No achipi kalvai. Ina ilki khakhili na kümsü la, kümsü la gyu no ye nya khine me. Iktok mo ikchik mo na kümzak thane. Nye nyi khine la gyu no ilolo chitwa nye. Iulo tobo chibo gyu no, kihi khakum la pushane. E ilki ujona ba ye, iu tobo chumongina kümza ba ye ke, e nye tolamo, e nye achipi kalamo. Bible le bigyu na lo tele ba, iu lo ye achipi kalwa. Ningo tipa tolong wangine, ge ni ujunne. Hile hi, Rome na ke do, kitsi ajo, mku kitsi, mku dile shibanye. Romans chapter 3, verse 23, 24 na Bible no ku rengu kümtsino, ahine shibe no, Alhou jukuvu lono ikikive. Ikemu pau kupukini. Kümtsü na biju kupukini. Pau kupukini no kümsa gho. Ita ka biju kümsa gho. Shi Kristo Jisu gholo khachile lu, khachile kulpu akyu vecho achipi kalbege. Nona mi kutushi veke ono no ya chipi kalveke ipi amo. Nona khilo haye kuptsi kiliveke ono pela chipi kalve veke ishi ipi amo. Ike bu Bible no ampiu Jisu Kristo kupukini. E ko tukto mbiva kine. Kupukini e ba yu ela kimem tsono unmerited favor. No to la mo. Ike mi no opelo tolbene. No ikuto la mo. Ike mi ta ko opelo tolbene. No ithul kuzum sha mo, iki mo pele ithul pene. Tina kupukini, sim tala nyung ye, Kimie kini kupukini vechene, ningu yazü na thaghi vechene. Igem kimie mtsala grace, charis, eba gibi boyela. Yugo na tsamshi shei. Charis, grace eba gibi, it is about the finished work of Christ. Kristo no ship kuvetsu kyu. Kristo kimla no pelo tolve pe kitibo ka bese grace kupukini bane. Ye Bible le ba kyu ye, no tola mo, no tala pe kike kimtsulo, no ye vekna ne, no ye kikna ne. Tim khu no bimla. Ye nye kupu klai, nye kilem ki binjomo. Nye kilem kim si binjomo. Nye kilem akhish akhla nye shi binjomo. Khu no bimla. Tim kim tsik khla iku ikhime ki tuba chene. Nyung no tim lhaya, tim khapa si, tim tokul no, tokul vecho no, khakul bu itul ke bu shagana ba ye, nyung khumu moe, nyang kutul ba chene. Nyung khumu moe. Tong no Alhou no pau kupu kini vecho. Kimsa go. Khakul ye kimsa ine. Amena, nyung amena Alhou no pau kupu kini vecho no khakul dipo ago laki shigini sa yu dipo ye kimsa go ge. Free gift. Ako tibo ye Alhou no kimsa na izange nya ami besi khilnya sha moe. Igima Alhou ye panu Jisu ji ka besi, besi nyung zibe bane. Ige Bible le ba yu ye Alhou no kimsa go Kristo Jisu go lo khachile kulpu akyu vecho. O, no no tol vekyu vecho. No no ami kucho shikyu vecho. No no aki kin shu vekyu gauno. No no kwa go lo mlau vekyu gauno. No no digon shu vekyu gauno. No no pastor shu vekyu gauno. No. Bible le ba kyu ye Jisu go lo khachile kulpu akyu ghengu no. Kuku no pisi khive ke toi, Alhou no panu Jisu Kristo kupu kini ghengu no, akini no Alhou no kimsa go. Itali ba kyu no Jisu Kristo go lo khachile kulpu akyu vecho nyung belo achipi kalbege. Nyung belo achipi kalbege. Ni hibo tsa, kei kümsüma sa kine, ilki ju. Nye ilki pasu ju. E nye tomo chumo ken, cross la pishipuku ju. Cross la Jisu na, cross la ipa ju, pasu die ku rengu nyungo cross la ju. Ilki pasu ju. E nye tolo amono ka. Ino cross la ju mo ke ku tolo ye nye tolo mo na nye. Nye vek, nye, e nye akhine me. Enye kulo no bi kutolo kamo. Ike bu ko ino cross la pishkut jurva ke na. Iu story, iu kahani, iu kisa ye, hile ne ye baza. Jisu Kristo cross lo ikugiu ala no, ikakha pasu toka kutsu irengu no iu kisa ye be baza. Ike tle igil ye baza giu kupanyam, o hine ye davai. Ighili yapa tsa cross lo. Ina ili kikhi pasu shona ba ye, e nye tola mo. Nye ku gola lu nye tolu je mo. Ina puka pu tsa na mo nye tom la Bible le ku. Kum shim la. Ike bu ko ina cross la pishi puku jul ke na. Oh. Kile ighili ngino we. Ighili kile na yada ngino we. Oh, nye hipo ke chona chipi kal ngino we. Nye kari mtana che kike. Camping lol bu ke, na kambu nye kile mshima, e ba kirin shul ke. Nye tira muna nye kik tutul ka sana shi nye. Ike mte emotion ngino wo. Nye, ayi ke kumtsu, hesla, nye kile, nye akhibitsu ma, nye kile ma shoma. Ye, ke, akha do ku alo ke buto yo. Ina kin shi ye. Ibu ka alo ke shi, bu sa tuna la, oh, alo mai, alo mai biwa. Ne mdana na shi. Ne cross ve chono nya chipi kalu ki wo bu, ne ibu emotion na nya chipi kalu va ka shi. Aga, kishi ka, kin shi bi ke, ta va ka shi kum sa na shi. Akhilaki ya kalo shuwa. Akhilaki ve cheviki thiye. Emotion khawa ke no. Ina ka akin shakyu. Khaiwa ke no. Ashe shi. Ina pula chekyu la. Itai le shi. Tingna lok sa shive ku. Nyunga adau lo ki bolo nyunga la emotion na na. Emotion na na nyunga avo pugem pa chivani. Ebo utlaki camping shule, utlaki home crusade shule, utlaki akikin dolo, au kil shebo, oh, mga bachu. Ya, kucho na mga inge moe. Kucho no Bible lo ku benge no, nyunga Alhou tsa lo ku benge no, Jisu Kristo no nyi ke uno cross lo no ki ushive tsa age no, nyunga tipo sho pulangi mo kya. Akhe kili be kyu, akhe nshi kyu, achi bi bo, nye tipo bya mo kine, tim da be tapi nye jinye, nye tipo bya mo kine. Nono kuchou no ino kuchou no cross lo jupukulu pu, iya la Jisü no cross lo ngolu ke, ikhine kümtsü Jisü no cross lo yedave tsike, ipi ino kuhou tipau kümsü chile lo pu ino tipau pululu ve nge na, palo kuto shino alo giving hese pije khunani. Ho ye emotional ngene. Iksa lakhi na kümza ba kirin chage nyung. Te 1990s. Oh, sorry, 1999 ulo gile. Nyung ala gila camping ngo pa akirin chage. Iksa lakhi no go be. Pa kan shibom kümza dim lakhi na pam gala na be ngo pa kakara kirin shi be ke pa pa ka be ke. Apu thile ki rili kümsa ba. Wi tipau kümsü ka ba. Nyung ye ani zikip jibo ye la, we cannot force. Nyung achu kang kala na kapa kin chima sa tipau kumugyo. Ike mi no kucho kucho no ina ho ta shop khalbu ikhine ino puge bu shayu, ina thike bu ala Jisü le thile tske ipi ino kucho kucho no apa si tipau hel kula. Ina ambyu Jisü sa sa kümtsala la bai. Palo kuto shina akipul ngeze be. Ibo akipul ngeze tipau ye alo giving ngeze. Tiuno yongo na khuta shane. Nyungo cross itibe ba ma sane. Cross itibo bu pulana ba ye, nyungo pul pini ba na sagiu. Tono no kutulo chene nyungo cross ave bu shane. Nyungo ya ko lo cross ye da be khibane. Puf be khibane. Igam cross khili ka bu bane. Tile ningu ye kuchou gospel, Alhou tsa kiviu lo ningu ye veksa vene. Bu ningu ye emotional le kiu vene. Ti ghenguno ningu ye kuchou ke pul phela mo. Alhou tsa Bible lo ku bangena tipo pilo. Speak the word. O kümsü lo ku iga ngene tipo pilo. Nono kiu kümsü ngene tipo pilo. Ye nya akchi ye pianye, ye nya akchi ye nya chipi kalwa nye pulu theba nye kem kure kila pulu na pulu la boy. Ishi pikelo bai. Battle ani mo. The battle is in our mind. Agishiyala ni mlo la ni kümsü la ni. Iye ni kümsü kümzap ni konem shula ni. No ya to bu chumo ni na chuto yino ku. Ni kümsü ni vla ni sasü kumja ni. Ni sasü kichira kichira je. Ni ga ho tsaki pim gem la. Ni sasü kichi kümzap kumja ni. Tsala be ye kümsü la new thoughts, new mind ki bona la. No to la mo ju ku. No ye kishi. Ni sasü kumjua chene. Ikem akükümsü tipo eri ke ulaki lo. Alhou tsana kyu bangena, Alhou tsa shop putholo no, Alhou tsana bagi tipo tsa, tipo pik te chene. Moi! Nya chipi galvai. Ikükümsü na kuku pika ne tolo, Alhou tsana ku bangena nya tipo shop pulo lo nya tipo lo puthuka nya. Nya chipi galvai. Ipi, ni ke sasü kumjua chene. Ovekeulo ina Greek mtsa homologeo, confess. Aku ko shigela, kimem tsano ko ana speaker iripo, confess, ebana baye, interpreter kutomo na translator, translate chagim kutomo na, akhne pipelo, akhne pipelo shikeni. Ikem confess ipo, ikem akhne pipelo mo hine. Homologeo, ebagiu Greek tsano homologeo, ebagiu ye to say the same thing. Bible lo ku bangena tipo athoshi pi. Bible lo tsubui aba ni tsubui e pi, homologeo. Ibo Bible lo he me tsukoi ne, bana o me tsukoi ke la e pi, homologeo ke. E Bible ye la. Ninguno iko na lo shikimja Alhou no. Ibrimi, mom Greek ni hipoko ovekeulo panong pe tha. Every word atsa kümtsü piyeksa ne. Bible ye ini paka tsa kumuyo. Ibo ile piyeksa thonyan bu ningu tipo ki kena pulul vena ba tim ko khophe chene. Ije ile Bible le ba yu ye ningu ile Rome na yo to chiri a ro dokuno ba yu no. If you confess with your mouth, nono okichi lo na Bible le ku ba na athoshi pe na ba ye ba ye ti. Originally, kucho kucho no Bible le bagi kina translate na baye. If you confess with your mouth, e bagi ye Bible le ku bagi no okichi lo na athoshi pe na baye. Eno omulo no tipo pula na baye, o khalvetsini. Nyunga ka kulo ku shala ni ka shangim la. Ya, ini shigela Alhou tsa kimi kutomo ni jamlo shimule ji. Alhou nyungkul ba yu ye, Alhou nyung bes aku holo beri kheu, Alhou beri kheu shil be nya ye, Alhou nyungkul ba yu ye, nyung bela tim ku sasa Alhou ye bela sailo nya ye, Alhou nyungkul ba ngila nyung na kula lo ko ye kusok tum sanye. E kuno sanye ne. E kusok tum sanye lo ngi kuno kusok tupo. Tsakai bona bai lomla ne, isi bai ngila ye. Khuru ne, timi lakhi na Thailand la, sorry, Dubai la akümla shunyange, ina e Dubai lo nge khuna mla mo gena. Me shanye ne bana baye, hu hu, unye sha hu, ungo vena ngyo. E timi kutomo mla ba gyo vena ba, ni umla vena sa ki umla vena ye. Ikemu ina, e Dubai lo ulkyu la, mla yanye, pakapsa, visa apply shive. La. Tol venange. Tomla nange ashi kümsa kyu apply shinange. Ningu tomlo shipcheni. Thivenya kyu dolono Alhou pucheni tingu tomlo shipcheni. Nyung samo kyo. Thivenya kyu na khakpu julo alagi kubo lo cherep namla. Ninguno bu khakul tsaka pis pis masa. He ado shivanye. Nye uve kilo piva. Achini mlaki thivenya kyu dolono iza ikra kin shule. Ke iza ikra ye te avo tam ta ke ulo kile ke atu kusha shiva ye. Iza ikra na ya makshu kushlo bona la. Ala kyu dolono lo bu vegela. Ewe. Timi thivenya na kapak ta shi ben bu. Atsa hito kyu gabis timle ben ye. Thinya kyu dolono lo kurush tamu ne be. Ikemu nyungula tipa ala nala. Jisu Kristo no cross na kyu shile zagila tipo pilana baye, baya khata kla baya chimka achipi kamna na hem daga ba thinya kyu sthawina kyu scho dolono khakul mutsa tipo ku gela tipo pilana ba khakul pau shiman she. Thivenya na akthi zalo ngwa gila na Alhou tsa piligi mi gani. Ebo anyi zikyu di shire. Alhou tsa Jisu Kristo ye i khapulike ipi alo ki shuve ke tipo nye thiri tu sasi tito yuri experience ani. Ona lo shikinde. Munu wa ke, ulang ke, umla ke, bi ke, tipo bingyu ye, ni kimla ku boy. Talo kimla ke bu, ni kimla ku ke na, kim tsibelo, kim tsibelo tul ben yong na shil ben ye, tol ben ye, bi yong na pitma sa. Ko Bible ne bi ye. Alokivi sütsa piklalo. Ibange ke timi kümtsü lo pikla masole. Shepu cheli, küsampami, apuaza, Alhou tsamthapzü, akha kile kuza ikhichepu. Tivenya, avek sashiri, lazbu kaifu aghana baye. Nyung kümtsü na Jisu bu. Jisu Kristo na yekhine, emuno cross na tive, tive zagi Bible ne pike. Nono Jisu Kristo ikil vena baye. No item khal vena ni baye bi, shilo, nyung kümtsü. E, banana. Alo agele hu wala khinchi kena kha agege kushilo mona bi pigelo. Ibu ubu na bitsulo. Pana tumzu shanglo, pana shumzu shanglo, pana lau bolo shanglo. Ikemu pa ga una large buye Jisu Kristo ge. Tona tishi bitsulo bai. Amen. Atu Peter akede 2 azo 24 ne bigino Kristo na kite heve gi vejo nongye vilvai. Ishibe. Ina sign, itsa khan, imne khan. Ti ibo itine, nyungne, alo timo. Bible ne bigino nye viva ban. Ina sa yuno tsa khan, nye khan. Nye ki bolo block khan ya. Ti agi shai bagi hina agi shike chwa. Itine, kiskin kula gini ge kula gila lai. Atu Peter akhedo 2 azo 24 ne bigino, by his stripes you were healed. Jisu Kristo no kitheve keu vecho paza kupesü nyung shi pivai ishi bane. Ipu hila ina, you experience practical la ina kha keu no, tsa khan ni, nye khan kutu la mo la. Ike bu tipo dolo ina pu thopu Alhou tsana bai keu no nye vivai. Tona akisi cheve, ipi kichego kumtol ma. Nye no vegula you experience kutu mo bai. Yeah. Thiveke pu toivekeu ado kutomo shive. Tipau shiche dolo pu thopu Bible na bige nye vivai. Ipi sasü kumjo bizu Alhou shikimdi ishi nongi zula akumdo shi pu thola. Nyung Alhou chana ku bangena Alhou chana pulo khan ma sage bangye. New symptoms na ni pilo tsa khim nye khai gino kiu toi babu ni sasü kumjo na mu nyung Alhou chana pulo khan bizu Alhou chana kiu bangena tipolo Alhou ishi pu tipolo pu thol ma sa. Nyung a Thomas toike bu mo. Ine uno bul mo ke kutolo. Ine thine thul mo ke kutolo. Ye, ye, pudin che mo. Ye la, ishi atsa tipo pena bala. Atsa tipo no, osasa, kata pena. Ine kyu penge no, ine beni we. Matake to 12 azo 37 da. Kuto ina YouTube lo sisi kala nongale da. Ini gets benja. Ni komgoi. Alho tsage itsak mogine. Alho tsage ha khabu tsage. Matake do 2 azo, sorry, Matake do 12 azo 37 bagino. Kure ngo o tsa pikhekeu pesi o sho krathabe puzu oküghape achipiu shipe kepu shina, momu oküghape aküküu shipe kepu shina mu titoi shitsüne. Oküghape sü achipi kalve pe kepu shina, oküghape sü achipi kumo keu shipe kepu shina mu, nono keu pikhi keno otsa vecho osho kugha thapeni ishi Bible pe ke. Ishi Naga kukuhou lo, Sim kukuhou lo, kütsala keu paniwe, Khakulu kütsala. Nye ighi mopu mütsümshe pengine. Ngighi akwa hagolo alo ye shipu, ngighi a kivilo ngopu nya lo khenjene. Ike kuchou tsa hipo binye nye hile ngwanyo. Kenye ighi mopu hi nongule bani. Alo tsa nya kim YouTube le nya kumtsile be. Ishe ni konyi hola kütsala yu ye ishani. Khakulu ithulu nye ngau na mkola kine ba yu na aküpülü sü, akümla sü pu ithulu masa, eben. Nyu mkono ba yu no, Alhou küpü kin vecho, aküpülü vecho, likhina Khakulu ithulu nye. Nye tipolo puthoi. Kong te Bible ne bege. Keino kumo pu te Bible ne mütsümshe va. Efesian akeuto 2 ajo 8, 9 le pisu nye nongu nye. Alo shin. Kughengu Alhou küpü kini no aküpülü vecho ningu khalvai. Eno hiye nongu no shilge kumoe, nongu no shilge kumoe, ningu no kumogine. Ikemu hiye Alhou no aghotsü keu ke gift. Hipau lo timi khumu kheza kepu kai, kughengu akümla nono kumo ke. Ti Bible le bagi no hi benchu. Ningu akwa hong le bagi no, moe aküpülü gola akümla kismasa. Mo, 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 moe. Alhou küpü kini golo aküpülü vecheni halnai. Kuchou küpülü ye ni kümla lono timi ithulu vecheni. Ka tsai tibo. Ino kuchou no pula gana ba ye, ino kha yu pas, ino kishi kha nge na timi pishi po ju gela na, o, pa ye küpülü nge na we. Pa ye kuchou küpülü pula nge na we bi. The fruit is known by its fruit. Asbo ye, a kha ti vecheni, ami chi shi vecheni be. Ike thono, the fruit is known by its gift piba mo ine. Te Bible le pikeu tsa pa, ini Bible tsa. Atsai bo yin sanai. Igem ve thalve mas. Ni ko ni ho ye ku khem la wa inge na, ishi ye tutu bane. Ithul plagi, anye ti kiri jem toi, chula plagi, akin ku pom toi vera ba ye, pa na haksa bo, ni haksa. Ithei nyu Naga no ni Sim na khai kyu ku khem la wa inge na, nyu no ithul plagi, chula plagi, ithul kitaga, chul kitaga, pala kutale, akwa hona koto gebe piu gana ba ye, kushlo mone. Nye, ipo ikhibe bench ki tsaka mone. Ike mu, kuchou ku gena, tipo le ikhibe bench ki mone, ilo kümtsü tine ikim jike. Tono nye, Alhou tim kümtsü le bane. Kuchou küpülü ye, nino ku khange na, ni kümla personal timi na, ami chi shivera ni Bible le bane. Ike nye küpülü mepu, nye pülü kemi, nye pülü theve kemi, nye khü theve kemi, ibi ine pibu, ine ikhe pas de tipo lo chehe mo vena ba ye. Something is wrong. Ku kela la kipi nya ibe. Ike nyu, akho kira check thele masa. Nyung kümtsa khokighi shikitelu pu Bible lo pu bengya, Bible le bagi tipolo pulo khalve masai. Oh, Bible le bagi ni pu gina alo yeshilo. Pu Bible le bigi tipolo alo yeshi pu akwa hona bagi na, majority na bagi na, alo kitsu na bagi na, akirikyu na bagi na, reverend na bagi na mu Bible le kyu bagi na, Bible le bagi lo. Oh, alo yeshi pu tipolo pulo khalve masai. Bible lo pulo khalve na ba ye. Kümtsa thivena ngini. Tim khobu tim obalo kutu khan yu moge. Nyung kümtsa thivena. Nyung kümtsa tsipho yu al. Zina yu kula lagi. Ikemu ino kuchok tu na Bible le bigu tu kolo puto la gana bai la. Ine tiu ge kula gina nya alo ki bishungene. Konye iu khakul dipo iu tsa khaishibo nai. Thiveki thiuno ithina ya mana bano de pulam. E thiveki thiuno palam na mikus banya ba de no pulam re akpul mo de. Ikemu ikimla ke uno kumo ke ke Jisu Kristo kimla ke uno ke ke ina Bible show pulok khana alo yeshi be Bible puluki ve chono. Ye khal veleng putsa e bela na matina akpul. Oitaghi enye tingivi, enye loqeghi ke, enye tikuna mphekeshighi ke. Nye ambejo nye Reverend Pastor shimike, nye khalvena ba te khamla. Te khamla. Ni kümla new married ye ni khamla. Ni. Ikemu ino kucho, kucho no Bible le ku penge na. Ina Bible sho pukhu pulul vena ba ye. Bible na pe agu di polo alo ye shiri pulo khal vena ba ye. Nyungo Hindu mo ne she. Muslim ko ye Hindu ko ye. Aki chune pha mo ne she. Pana ye Quran pha mo, pana ye Bhagavad Gita pha mo ne she. Ikem nyung kümtsü lo Bible na she nyung ye. Nyung ye Bible na phe bu Bible ku ba nyung ye akim sha nye mo ke na, nyung ye kim shila nye mo ke na, nyung ye kim ril ke bu nyung ye nyung kümtsü lo Bible na she. Ani ti ko bu nyung ye. Akin shi bu nyung Bible phinu. Kum tsi la nyi wa. Ni kum tsi la. Ye la kin kümtsü le bin sha. Kungalo unge ga uno alagala kiligi alagi dibo ye Jisu Kristo. Ibu Jisu Kristo no cross lo na thivegyu, ambe kheduni kinzu pa no cross lo igugyu lo, o jeri dilani. I jeri dilani. Nono Alhou tsa golo pulo khalvena shaba ye, iye, ikhine kümtsü Jisu no cross lo na, kümtsü lo ve tsai. Tono, nye kungalo ni putsa, ipi nono tipolo puthol vena ba ye, no ni putsa. No ni putsa. O khala Alhou lo ksange sha. Chukum chukum zuna ne pegla mo ke sha. Kive khel kilo ne pegla mo ke sha. Cross lo, o khinye lo pa tsaki dipolo puthol. Ku khone kana ye. If you know the truth, the truth will set you free. Nono kuchou ithena ba ye, kuchou no khakhi pe kana ye. Alhou timi qo. Ishi kuchou kuchou no, kuchou ke pulu pula ki utho de ne. Ike to ne shi ke gil sha ki do mo ba. Ibu ishi kucho, kucho no, ina pulani, pulani, ayaga ipeghi ghi timne thulughi, o, akipulughi no we. Ipi thulughi thukhulughi ne. Nyungum tsaki pishkhone. Alhou timi qo. Isna sucho ne tagi pikenchen. Kungalo unge ga nguno, alagi la kiliki, alagi tia Jisu Kristo. Nono cross lono ohinie kümtsü Jisu Kristo no love tsa ke ipi ojeki tile ani ipi nono pulo khalo aghera baye, o kichi lono homologeo. Bible no ku kainge na nogi tipo lo athoshi pilo. Kristo no orengu thile tsike, irengu thile tsike, nogi tipo lo khalo. Nono bula gai ipape akirin chinne. Akirin ipo shive keu nono khalve keu mune. Ikem nono omlo kucho lono, nono hipo kirin chana ba no khalve nanye. Omlo kucho no bula gai ne. Nyunga kirin chinne ipape nye. Ampiu Jisu. Nono impiu ke. Nono ikhakulu ke. Ikhine kümtsü cross lono nono love tsai. Ine tipo pulane. Ine thive ki buzukhu. Nono irenguno thive tsike. Noye thive no. Akithini. Khei thuve ke. Ogolono. Niri khuk thuvai. Ishi chala lono. Niye punu kithalvai. Nyungküm tsa kirin chinne. Hallelujah.